ክቡራንና ክቡራት፣ በልዑል እግዚአብሔር ስም እንደምን ሰነበታችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር በይቅርታው በምሕረቱ ጠብቆ ለበዓለ ፍልሰታ ዋዜማ እንኳን በሰላም በጤና አደረሳችሁ እያልኩ፣ ከባለፈው የቀጠለ ክፍል 4 ነገረ ማርያም ዘፍልሰታን አነባለሁ። ሁላችሁም እየተከታተላችሁ ላልደረሳቸው እንዲደርሳቸውና በተለይም ደግሞ በቀን 14፣ ነሐሴ 14 አምጥቶ ሰጥቷቸው ቀብረዋት ዕለቱን ተነስታለች ለሚሉት እንድታደርሱልኝ በእግዚአብሔር ስም አሳስባለሁ። በተረፈ ማብራሪያውን በሌላ ጊዜ እሰጣለሁ። ወቀበራ ውእቱ ታሕተ ዕፀ ሕይወት ወነፍሳ አዕረገ ገብርኤል። ወዮሐንስሰ ነገረክሙ ዘኮነ ላዕሌሃ። ወመጽኡ አይሁድ ውስተ ቤታ ለእግዝእትነ ማርያም። ወሶበ ኢረከብዋ ሖሱ ርእሶሙ ወይቤሉ አሌ ለነ በእንተ ኢየሱስ ክርስቶስ ወበእንተ አርዳኢሁ። ወይእዜኒ ሰረቁ በድና በከመ ልማዶሙ ወቀበርዋ በኅቡእ ወይቤሉ ይእዜኒ ተንሥአት እሙታን። ወከመዝ ገብሩ ላዕለ ወልዳ ሰሪቆሙ። እመሰ ተሰርቀ ሥጋሁ ለኢየሱስ ለምንትኬ ይወርድ ማኅቶተ ብርሃን ዘኢያውዒ ውስተ መቃብሪሁ ለለዓመት በዕለተ ትንሣኤሁ ዘጼናሁ ይመስጥ ነፍሰ ወብዙኅ ተአምር ይትገበር በስሙ? ወይቤሉ መንፈቆሙ ዝሰ ያደምመነ ለኩልነ። ወይቤ አሐዱ ለባሴ ሞት እምአመ ተሰቅለ ኢየሱስ እስከ ይእዜ ኢያንተጉ ጸሪፈ ወለምንት ኢቀተለኒ ለእመ ውእቱ አምላክ? ወሶበ ይቤ ከመዝ አብቀወት ምድር አፉሃ ወውኅጠቶ ሕያዎ። ወይቤሉ አይሁድ አማን አምላከ አብርሃም ዘተሰቅለ ውስተ ዛቲ ሀገር። ወመጽኡ ኀቤክሙ ወተጠምቁ 700 ሰብእ ወወልደ ቀያፋኒ ተጠምቀ ምስሌሆሙ። ወኮነ ግርማ ዐቢይ በኢየሩሳሌም ሶበ ውኅጠቶ ምድር ሕያዎ። ወለክሙሰ አኀዘክሙ ነጾራረ ሐዘን ወምንዳቤ እስከ ዛቲ ዕለት። ወእግዚእነሰ ኢተሀየየክሙ እስመ ልማዱ ውእቱ ምሕረት ወልማዱሂ ለሰብእ ስሕተት ውእቱ። አምጽአ ሥጋሃ ለወላዲቱ እምገነት ወመጠወክሙ ትቅብርዋ እምአመ ሞተት በ206 ዕለት። ወኮነ ስብሐት ዐቢይ በጊዜ ግንዘታ እምሰማያውያን ወምድራውያን። ወተክህነ እግዚእነ ላዕለ ሥጋሃ ለወላዲቱ ወዮሐንስ ኮነ ንፍቀ ወእስጢፋኖስ ቀዳሜ ሰማዕት ዲያቆነ ወሙሴ ሊቀ ነቢያት ይጸውር ኤፉደ ወአንተ ጴጥሮስ ተዐውድ በማዕጠንታት። ወመጠወክሙ ምስጢረ ቅዱሰ በአጻብዒሁ ቅዱሳት። ለቦቶን ተለህከ አዳም ወሰርከ ቀበርክምዋ ወተሰነአለክሙ እግዚእነ ወዐርገ ሰማየ አንትሙሂ አተውክሙ። እግዚእነሰ አልዐላ ለወላዲቱ ከመ ቅጽበት በይእቲ ሰዓት አመ 16 ለነሐሴ ወሶጠ ነፍሳ ውስተ ሥጋሃ ወተጽዕነት በደመና ዘአርያም ወይበርህ እምፀሐየ ዝ ዓለም። ወእንዘ ሀሎኩ አነ አወፅእ አጋንንተ ውስተ ሀገረ ህንደኬ ወይቤለኒ መንፈስ ቅዱስ ዛቲ ዕለት አምሳለ ፋሲካ ተንሥእ ከመ ትንሣእ በረከታ ለእግዝእትከ ማርያም። ወመሰጠተኒ ደመና ወእንዘ እመጽእ ረከብክዋ በፍኖት በአየር ማእከለ ሰማይ ወምስሌሃ አእላፍ መላእክት ይሃልዩ እንዘ ይብሉ ቡርክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ። ወየዐውዳ ዐቢይ ብርሃን ዘኢይክል አነ ዜንዎቶ። ወትቤለኒ ኦ ቶማስ ተአምረኒኑ? ወእቤላ ኢይክል ርእዮተኪ። ወእምዝ ሰሰለ ብርሃን እምውስተ ገጻ ወርኢክዋ ገሃደ። ወእቤላ አንቲ እሙ ለልዑል። ወሰገድኩ ብዙኃ ስግደታተ ወእቤላ እፎ ኮንኪ? ወነገረተኒ ዘንተ ኩሎ በበጾታሁ ወበከይኩ ይእቲኒ በከየት ሶበ ርእየተኒ እንዘ እበኪ። ወእቤላ እፎ አሕመመኪ ጻዕረ ሞት? ወትቤለኒ ኢለከፈኒ መልአከ ጽልመት ወኢመልአከ ብርሃን አላ ወልድየ አጼነወኒ ቆጽለ ዕፅ ዘውስተ ገነት ወእምኃይለ ጣዕመ ጼናሁ ወጽአት ነፍስየ ዘእንበለ ጻማ ወሕማም ወነበረት ውስተ ሕጽኑ ለወልድየ ወአኀዛ ወሰዓማ ስዕመተ በክልኤ ስዕመት። ወይቤላ ኦ ነፍስ ንጽሕት በከመ ነፋሕኩኪ ቀዲሙ ላዕለ ገጸ አዳም ከማሁ ሀለውኪ ወኢረሳሕኪ በምንትኒ በኀውዘ ዝ ዓለም እስመ በእንቲአኪ ተፈጥረ ኩሉ ዓለም ወኩሉ በረከት ዘበሰማያት ወዘበምድር ዘውስተ ገነት ወዘውስተ መንግሥተ ሰማያት። ንዒኬ ከመ ትስፍኒ ውስተ ኢየሩሳሌም ሰማያዊት። ብፁዕ ዘይገብር ተዝካረኪ አነ ቃልየ ዘኢይሔሱ ለኪ አወፍዮ። ዘኒ መጽሐፈ ወዘአጽሐፈ መጽሐፈኪ አነ ቃልየ ዘኢይሔሱ እደመስስ ጽልመተ ኃጢአቱ ወለኪ አወፍዮ። ለዘወሀበ አሐደ ኅብስተ በስምኪ እሬሲ አስቦ በሰማያት መጠነ ሰብዓቱ አድባር። ወለዘአስተየ አሐደ ጽዋዐ ለጽሙእ በስምኪ አነ ቃልየ ዘኢይሔሱ እሬሲ አስቦ በሰማያት መጠነ ፈለገ ዮርዳኖስ። ወዘሂ ያለብስ ዕሩቀ በስምኪ አነ አለብሶ ወእዴምሮ ውስተ በዓል ዐቢይ ዘ1000 ዓመት። ወዘኒ ይገብር ሰላመ ምስሌሁ ወይፈትሕ ሙቁሓነ ወየኀድግ ቂመ በስምኪ አነ ቃልየ ዘኢይሔሱ አኀድግ ኃጣውኢሁ ወእፈትሖ እማእሰረ ዓመፃ ወእገብር ሰላመ ምስሌሁ። ወኩሉ ኃጥእ ዘጸለየ በስምኪ በዕለተ ተዝካርኪ አኀድግ እሰሪ ኃጢአቶ። ወኩሉ ሶበ በጽሖ ምንዳቤ ወመንሱት ለእመ ጸውዐ ስመኪ እንዘ ይትአመን በጸሎትኪ አነ ቃሉ ለዘኢይሔሱ አድኅኖ በቅጽበት። ወኩሉ ዘየሐንጽ ቤተ ክርስቲያን በስምኪ አነ ቃሉ ለዘኢይሔሱ አሐንጽ ሎቱ ማኅደረ በብሔረ ብርሃን። ወሶበ ተነበ መጽሐፍኪ ኀበ ድውያን ወኀበ ሀሎ ሥዕልኪ ወዘይሰሚ ወለቶ በስምኪ ይከውን ጸጋየ ላዕሌሆሙ። ወእለኒ ያበውኡ ፍሬያተ ወአስራተ በስምኪ ይበዝኅ ጥሪቶሙ ወኢይሴስል በረከትየ እምኔሆሙ። ወእለኒ የሐልዩ በውዳሴ ዚአኪ አነ አሰምዖሙ ማኅሌተ አእላፍ መላእክት። ወሶበ ተቀደሰ ቅዳሴ ዚአኪ በውስተ ቁርባን በዕለተ ተዝካርኪ አነ እሜጥዎሙ ለእለ ይደልዎሙ። መሐልኩ ለኪ ኦ ማርያም እምየ አነ ኢየሱስ ቃሉ ለእግዚአብሔር ዘኢይሔሱ ከመ አልቦ ዘይመስለኪ ኢበሰማይ ወኢበምድር አልቦ ዘይትማሰለኪ። ተስዓተ አውራኀ ወኀምስተ ዕለተ ጾርክኒ በከርሥኪ ወሠለስተ ዓመተ ሐዘልክኒ በዘባንኪ ሰአልኒ ዘትፈቅዲ። ወእቤሎ አነ ማርያም ሀበኒ አስራተ አሐደ ሀገር። ወይቤለኒ ወልድየ ወፍቁርየ አዝየ ይኩኑኪ አስራተ። ወእቤሎ ክርስቲያንኑ እሙንቱ? ወይቤለኒ ወልድየ ይእዜሰ ኢኮኑ ክርስቲያን አላ ከመ አእባን እሙንቱ ወይሰግዱ ለአርዌ ወበደኃሪሰ ይከውኑ ክርስቲያን ወይበርህ እምነቶሙ ከመ ፀሐይ በስምየ ወይትሐነጽ ቤተ ክርስቲያን በስምኪ ውስቴቱ ኀበ ይሰመይ አክሱም ወእሙንቱ ያወፍዩኒ ሃይማኖተ አመ ምጽአትየ። ወዘንተ ብሂሎ አወፈየኒ ለገብርኤል ውስተ ኢየሩሳሌም ሰማያዊት ወበህየ ረከብኩ አስማተ ኩሎሙ ቅዱሳን ጻድቃን እምአዳም እስከ ኅልቀተ ዓለም ወመልክዐ ገጾሙ ሥዑል በህየ እለ ተወልዱሂ ወእለ ይትወለዱ ወይሴብሑ ኩሎሙ ኅቡረ እንዘ ይብሉ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ዘፈጠረ ኪያኪ ለሕይወት ዘለዓለም። ወይእዜኒ ኦ ቶማስ ንሣእ ዘንተ መጽሐፈ ወሀቦሙ ለአኀዊከ ወያንብብዎ ለሕሙማን ውስተ ኩሉ ዓለም። አማን እብለከ ከመ ኩሉ ዘያነብብ አሚኖ ዘሐለየ ይትገበር ሎቱ። ወእቤላ ምንት ስሙ ለዝ መጽሐፍ? ወትቤለኒ ጸሎታ ለእግዝእትነ ማርያም። ወካዕበ ወሀበተኒ ልብሰ እንዘ ትብል ዝንቱ ልብስ ዘተገነዝኩ ቦቱ ሀቦሙ ለአኀዊከ ወግምድዎ ይኩንክሙ ኩፋሊተ ከመ ይኩን ላዕሌክሙ በረከትየ። ወእቤላ ኢትትቀየሚዮሙ ለአኀውየ በእንተ ዘገደፉኪ። ወትቤለኒ እስመ እምኔየ ተወልደ ሰላሙ ዘመልአ ኩሎ ዓለመ እፎኬ እትቄየም ሰብአ? ወዘንተ ብሂላ ዐርገት ሰማያተ ወአነ መጻእኩ ኀቤክሙ። ወይእዜኒ ንሥኡ ዘንተ ልብሰ መግነዝ። ወዘንተ ብሂሎ መጠዎሙ ለሐዋርያት መግነዘ እግዝእትነ ማርያም። አሜሃ በከዩ ላዕሌሁ መሪረ ብካየ። ወሀለዉ ህየ ሠለስቱ ድውያን አሐዱ መፃጉዕ ጽውስ ወአሐዱ ዕውር ወርኃዊ ወለካልኣንሂ ብዙኃን ድውያን አልከፍዎሙ እመግነዘ እግዝእትነ ማርያም ወሐይዉ ኩሎሙ በምዕር። ሐዋርያትሰ ገመድዋ ወበጽሐቶሙ በበእመት ወገብርዋ ውስተ አክሊላቲሆሙ ወተሐደሱ ወተዐጸዉ ላዕለ መቃብሪሃ ወሖሩ ውስተ ኩሉ ዓለም ተሰናኢሎሙ እንዘ ይብሉ ይእዜሰ ኢንትጋባእ ከመ ዮም በዲበ ምድር ዘእንበለ በመንግሥተ ሰማያት። ወዘንተ ብሂሎሙ ተጽዕኑ ላዕለ ደመናት ወሖሩ ኀበ ተካፈሉ ዕፃሆሙ በከመ ይቤ መንፈስ ቅዱስ ላዕሌሆሙ በአፈ ነቢይ በሥነ ቤትከ ተካፈልነ ምህርካ። ወይእዜኒ ተንሥኡ ናዕርግ መሥዋዕተ ወዕጣነ ወጸሎተ። እስመ ሰማዕክሙ ክብራ ለዛቲ ዕለት ዘይቤሎ መንፈስ ቅዱስ ለቶማስ ከመ አምሳለ ፋሲካ ዛቲ ዕለት። ግበሩኬ ዘይደሉ ዘሰማዕክሙ ውስተ ዝንቱ መጽሐፍ ከመ ይኩን መክፈልተ ርስትክሙ ኀበ ድንግል። ሰማዕክሙ ከመ ለሰማዕት ይቤሎሙ እግዚአብሔር ዘገብረ ተዝካረክሙ ወዘአጽሐፈ መጽሐፈ ገድልክሙ ወዘተአመነ በጸሎትክሙ ይድኅን። ሚመጠነኬ ዘገብረ ተዝካራ ለእግዝእትነ ማርያም ወዘአጽሐፈ መጽሐፈ ዜናሃ ወዘተአመነ በጸሎታ አማንየ ይድኅን ይቤ እግዚአብሔር። ስብሐት ለአብ ዘረሰያ መንበሮ ወሰጊድ ለወልድ ዘሐነጸ ጽርሐ ቅድሳቱ አኮቴት ለመንፈስ ቅዱስ ዘረሰያ መንጦላዕተ ለስዋሬ መሲሑ። ሎቱ ስብሐት ለአሐዱ አምላክ ወላዕሌነ ይኩን ምሕረቱ። ጸሎታ ወበረከታ ለወላዲተ አምላክ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም አሜን። አራተኛው ክፍል ይህ ነው። ከክፍል 1 እስከ 4 ድረስ ያለውን ሁላችሁም እንድትከታተሉ በልዑል እግዚአብሔር ስም አሳስባለሁ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።